এটা হনে কে ডিস্টার্ব? তোরা খালি আঁরে এই ইয়া ইয়া গরো। মা, মা, মা! হে কে, তুই কি চোগে ন দেহ? মানুষজন চোগে ন দেহ? হ্যাঁ? চোগে দেখি তো। ইয়া, ধাক্কা কা মাইজ্জো? ইয়া, মানে এক্কান হতা ফুছার গইত্তাম। কি হতা? এই, তুঁই বিয়া শাদি গইজ্জো না? কি, তুই কি ঘটক না? বিয়া শাদির হতা ফুছ গইত্তে পারিবা না? বিয়া শাদি গরাইবা? সুন্দর সুন্দর মাইয়াফোয়া আছে না? না, না, আঁই কা বিয়া শাদি গরাইতাম? আঁরে তোঁয়ার কি দেখতে মনে হয় না ঘটক বুলি? আঁই ন দেখতে লাগো, প্যান্ট ফইজ্জি, শার্ট ফইজ্জি, এর কি ইয়া না? এনে তো ন হলি, হতা ইন কিয়রে ফুছ গরর, বিয়া শাদি গইজ্জি নি ন গরি, তোঁয়ার হাম কি? না, না, ফুছার গরিদ্দে রি, হন আছে, লাভ আছে তো। আচ্ছা, লাভ কি? হ, বিয়া শাদি গইল্লে লাভ কি, ন গইল্লে লাভ কি? না, না, বিয়া শাদি গইল্লে এক ডইল্লা, ন গইল্লে এক ডইল্লা। এনে গইজ্জো না আসলে হন না চাই তুঁই। ঠিক আছে, বিয়া শাদি ন গরি। ন গরো, ন? হ্যাঁ। ঠিক আছে, ঠিক আছে। তোঁয়ার আর হনো হতা নাই। আর যদি গরি? গইল্লে আর হতা হই লাভ নাই। বাহ! না, তুঁই বিয়া শাদি গইজ্জো না? এহন বিয়া গইল্লে কি হইব বা বিয়া ন গইল্লে কি সমস্যা বুঝলাম না। আহা, আঁই কি হইতাম চাই উনো না, বিয়া গইল্লে এক ফর্মুলা, বিয়া ন গইল্লে আরেক ফর্মুলা। মনে গরো আঁই বিয়া ন গরি, তো এহন ফর্মুলা হইব। হ্যাঁ। বিয়া ন গইল্লে তোঁর লই হতা হই লাভ কি আর? এহন মনে গরো আঁই বিয়া গইজ্জি, এহন ইবার ফর্মুলা কি? হ্যাঁ, তইলে তো লাভ আছে। কি লাভ? তইলে লাভ আছে, বিয়া গইজ্জো না? হ্যাঁ, গইজ্জি তো। আচ্ছা, আঁই কি হই উনো, ইয়া, এই বউ তো সুন্দর আছে না? ওবাজি, আঁর বউ সুন্দর হোক না, হালা হোক না, বান্দর হোক না, ডেক্সির তলার হালি হোক, তোর হনো সমস্যা আছে? না, না, ইয়ান না, ইয়ান ঠিক কথা না, কোনো সমস্যা নাই। তোমার বউ ডেক্সির তলা হইলেও কোনো সমস্যা নাই, ইন্দ্রপুরী হইলেও কোনো সমস্যা নাই। হ্যাঁ। আঁত্তে যে সমস্যা লাগলে আমি ফুছার গরি। কি সমস্যা? না, মানে হইতাম চাইদ্দে। হ্যাঁ, হ। আঁর ঘরগান খালি তো। খালি, তোর ঘর খালি, আঁই কিত্তাম অবাজি? না, না, তুই কি গরিবি রে? তোর তো গরনর কিছু নাই তো। তো? আঁত্তে যেন লাগিব। হ্যাঁ। ইয়ে নয় দে। না, না, আঁর ঘর খালি, আঁর বউ নাই। তোঁয়ার বউ এক্কানা আঁরে দিবা না? কি? আঁর বউ তোরে দিতাম? হ্যাঁ। বহুত বদমাইশ। না, আঁর ঘর নিন দেরি। তুই গম গরি বদমাইশ না ওডা? ধর, ধর, কি ধর, ধর। মার, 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 মার। আল্লাহর ফালা হতো না রে। মানুষের কথা হইতে বহুত বড় হইছে মানুষ না? ইতারে মনে গইজ্জিলাম কি ইতা ভদ্র ওডা, এই যেন বাইট্টা শয়তান। মাথা মেজাজ ইক্কা না যাই না, ইক্কা না যাই। কে যাই? হ্যাঁ, তুই মাইয়াফোয়া দেখে গেছিস মানে ওডা? আর কিছু ওই তো, আর হদ্দুর গেলে আঁরো বাড়ি। যা সাক্ষী আছে, তুই বুঝছিস না? আয়, তোর জিয়াদ হই যাবো ওডা। ওই তো, ওই তো সামনে দেহা যার। আইয়ো না, আইয়ো। ইবা হন, লাগ লাগ ওডা, তোরে ফরে কল দির। আসসালামু আলাইকুম, বদ্দা। وعليكم السلام. মা, মা, মা! বদ্দা। খারা, খারা, খারা। ব্যথা ফাইও না? ব্যথা ন ফাই তো। বদ্দা, ইবা হন? ইবা হন, তোরতু কিল্লাই লাদ্দে ওডা? তোরতু কিল্লাই লাদ্দে? তুঁই নভাই বনবো। তুঁই বিয়া গইজ্জো তো না, আবার ইবা, আঁই তো এই অত্র এলাকাত ইবারে হনদিন ন দেহি, ইয়া তো ফুছার গরিদ্দে রি। এই, আঁই বিয়া গইজ্জি, আঁই ইয়া গইজ্জুম, আঁই ইবা কিনি আইন্নি, আঁই ইবা মন আইন্নি, আঁই ইবা আঁয় না আইন্নি, তোরতু কিল্লাই লাদ্দে হইদ্দে ওডা? এই লাগা বেগানা মাইয়াফোয়া, আঁর সারা ঢুকলে আঁই ফুছার ন গরিম না বাজি? এই, কি বেগানা এগানা, এই দে, কি বেগানা এগানা? ইবা আঁর ঘরত যাদ্দে। ইবা আঁর বেগানা হইলে ঘরত যাইতো না ওডা? ইবা আঁর এগানা। বেগানা নয় নে, বেগানা নয় নে, এই দে দিতা, মানে, হল্লে হল্লে আমি কেলার, ছি, ছি। হল্লে মিলি কি গরি একটু? এই চা, ইবারে দিন তুই, ইয়া, কোট কিনি দি, বেডা, এই প্যান্ট কিনি দি, এই মাথার ফটাফটি ওলা ব্যান্ড কিনি দি, ইন কিনি দি, সুন্দর গরি আজাদ দিয়ে রি, বেডা। আহা, ইন অবাজি, মরদ তো বিয়া গরি শেষ গরি দিব হতি অত্র এলাকার। ওই হারামজাদা, ওই, কি এল মদ শেষ গরি দে, ফিডি দিম না হনো? না, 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 ভাইজান। মানা গইজ্জে বুলি তুই বাঁচি গিয়স গই। আচ্ছা, ইয়ান হতি তো আর চাচি দিলে ন ফারিবে, বেল হই যাতে। এই বেডা, তুই কি শুরু গইজ্জস যে? হতুন আঁরে বদ্দা হর, হতুন চাচি ডাহর, চাচা ডাহর, ই কি বেডা, কি শুরু গইজ্জস যে? ওই বদ্দা, ইবারে দে, আঁর লুপসা মালাই লই ফারি দিও, আর তাহলে গাল। হারামজাদা, এনে বাইজ্জাই মাথা সামফলা দিম। ভাগ্য ভালা, মানা গইজ্জে বুলি। আর কে বেজর, আঁই অত্র এলাকার মানুষ, তাই তোমার বেরগেবের ব্যবস্থা গরি, এমনি তুই এলে ফিটফাট মাইয়াফোয়া আনি। হারামজাদা, এই, তোরে এনে ফিডি লাল গরি ফেলিম বেডা, বেয়াদব হত্তুন। তুই আঁর মিক্কে চোখ দিলে ধর, চল। হইদ্দি কুত্তা ফিডা ফিডি। আঁর তারে গম পাইলি যে, আরে আলগা মাইয়াফোয়ার ফিরিত গরো তেনার এলাকাত। আর কি গরিস, অত্র এলাকাত বিয়া হবর দিয়ক। আর ন দিও তো বলতা।